Salam ma hu banta ganupan, Bapa saresort Medan Barat. Sonari ibuka hita ma acara partonggoanta seksi Bapa saresort Medan Barat bani bodari on. Sonari ibuka hita mandoding hita marhitei buku doding Haleluya nomor 305 ayat 1 pakon 2. Martubu ganupan malomba Tuhan, sai puji ma Ia parlayak doin, maronti ma ganupan parutolon, tiga-tiga beda mena sonang. Hormati goran ni jana pinggirhon, itu balongan na binahen. Dia tentu pamahatabononta, martua ma porsayaonta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani panorang on, roh do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai iboto hanami, Ham do na mangojur uhur nami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoronmu. Halani ai, sai maidop ma uhurmu humbannami. Sai roh ma Ham manuhu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita. Sihol manangar ambilan hita, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 446 ayat 1 das humbani ayat 2. Sisada aku lado hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombu bayak dos doin bani Tuhan, seng dong olioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rating ni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabu marbuana ramot. Tanda ni sisada aku lado hita, Rap marpangarapan bani goluhin, nai bani hor jarap arsiurupan, pulang dong namar si dalian ijin. Tuhan tado na gabe hayu anggur, ranting ni dohi taon hajojor. Tolong ka Jesus ulang hampandur, ase tabun marbuah na ramo. Syalom ma banta haganupan, dear. Jalo hita ma hata ni Naibata bani panorang on, tapi sebelum ijalo hita hata ni Naibata, dear, isapa hanami lobei hita haganupan. Mungkin na dong dope bapa na dong i resort on, na lape ongga pajumpa pakon hanami, hanami ai ma penginjil Julita boru Saragih. Jadi marhitehon ni partonggoan bapa on semakin marsitandaan hita, sonai ge hulobian ni ron. Bani bapa na adong ibagas na isoman, na hurang sehat, ase margogoh ma nasiam marhitehon ni Tuhan na mampargogohi. Dear, palobei martonggo hita, paima manjalo hata ni Naibata, martonggo hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, simada hanami janah sihophop hanami, tarima kasih Tuhan bani ganupan dear layakmu, holongmu na ipaondos ham hubannami. Nuan sihol do hanami mambahen kegiatan nami partonggoan bapa na domma marsaran na sain dokah. Tapi sihol do uhurnami melalui media on, marjumpah hanami bapa marhitehon ni hata hagoluhan na humbamu bani partonggoan nami. Mangajari ma ham, marsahap ma ham bani partonggoan nami bani panorang on. Jalo ham ma hanami bapa rap pakon tonggo nami, marhitehon ni ham Jesus Kristus, sipaluah janah sihophop hanami. Amen. Bahan PA ni bapa bani saminggu on ai ma na tarsurat bani Lahoan ni Apostel bindu 2 ayat 41 das hubani 47. Sonon ma hata ni Naibata. Jadi tardidi ma haganup na manjalo hata ni ai, anjaha adong do hira-hira 3000 halak na tambah bani na sadari ni ai. Anjaha totap do sidea bani podah ni apostel ampa ibagas parsaoran, ibagas na manopiki ruti ampa na martonggo. Sogop do uhur na mabiar bani haganup, buei do halongangan ampa tanda ibahen apostel ai. Sada do ganupan na porsaya ai, anjaha parbagian rup do ihira sidea arta ni sidea. Ijuali sidea do arta ampa barang-barang ni sidea, ibagihon ma ai bani haganup, domu hubani haporluanni bei. Anjaha haganup ari do sidea sauhur i rumah panumbahan. Jojor rumah do sidea manopiki ruti, anjaha ibagas malas ni uhur ampa uhur na bulus do sidea sipanganon ai. Ipuji sidea do Naibata, anjaha rosuh do uhur ni simbuei mangidah sidea. Anjaha ganup ari do itambai Tuhan in na dapotan haluahon bani kuria ai. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Anggo ipardiatei hita, judul perikop ni ambilanta on ai ma na manobut parsaoran ni kuria na parlobei in. Parsaoran ni kuria na parlobei, persekutuan gereja mula-mula. Anggo ipardiatei hita bani teksta on, ada ketekunan bani sidea. Adong persekutuan, adong hasadaon nini isobut nongkanai ai, ibagas na manopiki ruti ampa ibani na martonggo, marparsaoran do sidea. Bani na marparsaoran atau pe na bersekutu sidea ai, isobut do persekutuan ai, ai ma koinonia. Marparsaoran ibagas rosuh ni Naibata. Tontu anggo adong ma parsaoran, anggo adong persekutuan, pasti punya dampak. Ya. Adong do dampakni, songon tumpuan ni bapa, anggo domma bersekutu, anggo domma marparsaoran, anggo domma rup martonggo, dong do dampakni ai. Dampakni ai bani dirinta, janah sonai homa dampakni hu luar ni dirinta. Taridah do ai, iahapkon do ai. Dampakni parsaoran, dampakni persekutuan, itu sampai keluar. Ya. Adong tolu hal bani gereja mula-mula dampak bani sidea marhitehon ni na bersekutu. Na parlobei, dampak perekonomian. Na ija bani panorang ijia, sidea terkenal do ai ma jemaat yang miskin. Jemaat yang tidak mampu. Jemaat yang tidak kuat. Tapi marhitehon ada persekutuan, adong parsauran, adong komunikasi ibani sidea, parjumpahan bani sidea, adong ma ibani sidea donasi bani kuria na miskin bai panorang ijia. Ada donasi. Jadi marhitehon ni donasi ai, aporini pe ai sidea sama sidea, ada donasi ai, terbangun kehidupan ni sidea secara perekonomian. Margogoh sidea manjalo kehidupan perekonomian ni sidea karena saling topang menopang. Persekutuan itu saling menopang. Persekutuan itu saling mendoakan. Persekutuan itu saling memperhatikan sehingga terbangun perekonomian ni sidea. Jadi hita pe sonai do. Tumpuan ni bapa, anggo adong ipardiatei hita na patut siurupan, baen hita 10 ribu be, baen hita 5 ribu be. Sehingga melalui donasi yang seperti itu, boi do terbangun perekonomian ni sasahalak, boi do terbangun perekonomianta. Halani ai hita haganupan, taridah ma hinaporlu ni persekutuan ai, hinaporlu ni na berkoinonia ai ibani pargoluhan on. Tapi domu hujai, na sinobut marhitehon ni teksta on mempunyai dampak bukan hanya di sekitar kita, tapi juga dampaknya bisa sampai keluar. Ya. Baen hita ma marhitehon ni on kepedulianta. Jadi masuk ma hita hubani dampak na paduahon. Halani nini nongkan ai das keluar, dampak na paduahon ai ma secara sosial. Karena manusia juga diciptakan Tuhan adalah sebagai manusia ciptaan Tuhan ai ma yang bersosial, yang peduli antara yang satu dengan yang lain. Dan bukan hanya di sekitar itu saja, tapi taridah ma adong sosialni hubani hasoman na legan. Marhitehon ni persekutuan ibani gereja mula-mula na parlobei bai panorang ijia, na totap sidea martonggo, terbangunlah misi ni sidea bersosial sampai keluar. Ya. Idah hita ijon na terbangun sidea secara sosial, nini isobut nongkan ai, sogop do uhur na mabiar bani haganup, buei do halongangan ampa tanda ibahen apostel ai. Adong buei halongangan, tanda na binahen ni sidea, sai sada do ganup na porsaya ai, anjaha marbagian rup do ihira sidea arta ni sidea. Kebersamaan semakin meningkat, sosialnya semakin meningkat, ai ma anggo ibangun ibani persekutuan ibagas tonggo na hinarosuhkon ni Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Dob ai hita haganupan satu sama lain saling menjaga. Iya. Lang uhur tumang masahapkon age na ija, tapi karena ada nongkan ai antara kepedulian yang satu dengan yang lain, adong nongkan ai merasa memiliki ibani persekutuan ai, hasadaon ai, haganupan merasa memiliki. Dob ai marsijagaon ma. Iya, marsijagaon. Marhitehon ni na marsijagaon na sonai ai sidea, taridah ma ijai mempunyai dampak yang sangat dan kuat. Iya, dampak ni nongkan ai secara sosial, dan itu menjadi kokoh dan kuat. Na mangihut ididah hita bani teksta on. Persekutuan yang kuat nongkan ai idah hita, sogop do uhur na mabiar bani haganup, buei do halongangan ampa tanda ibaen apostol ai. Janah rup do ihira sidea arta ni sidea, ada milik kebersamaan. Marhitehon ni hagogohon na humbani Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Dob konsi ai dampak na patoluhon. Dampak na patoluhon isobut ijon ai ma secara spiritual, kerohanian. Ya, kerohanian. Martumpu do sidea i rumah panumbahan, lang huja-huja. Martumpu do sidea ibagas na hinarosuhkon ni Tuhan, ibagas persekutuan na marhasadaon ibani Tuhan, na irahut ni Tuhan, janah na irahut marhitehon ni holong na humbani Tuhan, dob ni menyatahon, pataridahkon goluh yang berakar. Goluh na marparsaoran domu hubani harosuh ni Tuhan. Jadi anggo terbangun ma dampakni, terbangun secara spiritual, terbangun secara kerohanian, martumpu sidea i rumah panumbahan, persekutuan ni sidea ai ipakei lang laho pabanggalhon diri ni sidea. Lang na laho si anu ai do jago, si anu ai do na hebat, tapi sama-sama menyatakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Ase partonggoanta on pe, partumpuanta on pe, marhitehon ni partonggoan ni Bapa, membangun spiritual kerohanian yang kukuh untuk memuliakan Tuhan. Lang na laho pabanggalhon age ise, tapi pabanggalhon goran ni Tuhan. Dob konsi ai bersekutu do sidea, nini isobut bani teksta on, i rumah panumbahon laho pasangapkon Tuhan. Basa hita ayat 46 das hubani 47, nini isobut Bapa. Anjaha ganup ari do sidea sauhur i rumah panumbahan. Jojor rumah do sidea manopiki ruti, berbagi kepada orang lain, menjadi berkat kepada orang lain. Anjaha ibagas malas ni uhur ampa uhur na bulus do ijalo sidea sipanganon. Jadi lang terbeban age na manjalo. Tapi ibagas malas ni uhur, ibagas bulus ni uhur do sidea manjalo pangurupion na humbani Naibata marhitehon ni persekutuan ai, marhitehon ni tumpuan ni Bapa bani panorang on, berdampak do on. Yakin ma hita, pinomat marhitehon ni hita na martumpu na sonon, itonggohon hita hasomanta, pasti berdampak kepada orang lain. Dob konsi ai bani ayat 37. Alamat ni pamujion ai, alamat ni kerohanian nongkan ai, ipuji sidea do Naibata. Anjaha rosuh do uhur ni simbuei mangidah sidea, anjaha ganup ari do itambahi Tuhan in na dapotan haluahon bani kuria in. Ganup ari martambah, marpasu-pasu Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus, kepada orang yang bersekutu, marparsauran ibagas Tuhan. Amenkon hita ma ai, tambah ma banta hajorgiton, tambah ma banta malas ni uhur, tambah ma banta imun laho mandompakkon na masa on. Age pe ibani masa pandemi on, ada kekuatan, ada imun yang kuat na ijalo hita marhitehon ni persekutuanta bani na mardiakonia, na markoinonia hita ibani pargoluhan on. Halani ai hita haganupan, isobut ma use ibani teksta on, ibani na ihatahon nongkan ai, domu hujin sihol ma sobuton. Bagian na paduahon. Domu hubani nongkan ai ai, domma berdampak ada tiga bagian, hujai sihol ma sobutonta, buah ni komunitas, buah ni persekutuan, buah ni parsauran na parlobei akan berakar. Marurat, Bapa na martumpu bani panorang on. Anggo domma marurat, na berarti dia akan menyerap makanannya, menyerap kehidupannya humbani tanoh di mana dia itu berakar. Tontu sebagai halak na porsaya, halak na bersekutu ibagas Tuhan, na manggoluh kerohaniannya, berakar imannya kepada Tuhan. Ya, domma marurat haporsayaon ai hubani Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Tontu bagaimana caranya supaya berakar? Tontu adong pengajaran. Ada basicnya marhitehon ni hata ni Naibata. Ya, marhitehon ni hata ni Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Dob konsi berakar, na paduahon akan bertumbuh. Ya. Anggo domma bertumbuh, tontu perlu yang berakar itu tadi bertumbuh itu di dalam hidup ini, persekutuan di dalam roh akan bertumbuh seperti apa yang kita inginkan. Ya, ipupuk ma ia, ipaborsih ma ia, isiram ma ia, marhiteihon ni hata ni Naibata. Setelah berakar, dia akan muncul tunas baru dan bertumbuh. Ase marhiteihon ni persekutuanta on akan bertumbuh persekutuan yang luar biasa untuk kemuliaan Tuhan. Na patoluhon, hubanta haganupan, berbuahlah. Marbuah ma. Setelah berakar dalam pengajaran, maka dipupuk, disiram, lalu berbuah dan menghasilkan buah yang manis, yang enak, karena berdampak untuk orang lain. Inikmati hasoman do persekutuanta on. Pinomat bapa inang, nini niombah. Pinomat bapa, hita haganupan na martumpu ijon. Nini niombah, kami senang loh kalau bapak pertonggoan. Kami senang loh kalau bapak ikut bernyanyi. Ya. Artini buah ni persekutuanta ai, marmalas ni uhur do niombah, marmalas ni uhur inang. Halani ai, ibani buahni na berdampak kepada niombahta, berdampak kepada orang lain, ai do hamalaskon hita, hatarimakasihkononta hubani Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Ai do homa na sinobut nongkan ai, anggo domma adong hape tongon persekutuan, janah persekutuan yang berakar, bertumbuh dan berbuah akan dinikmati banyak orang. Janah gabe puji-pujian bani Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Ya. Gabe puji-pujian bani Tuhanta, Jesus Kristus. Artinya berdampak buat orang lain. Terbangunlah ekonomi songon na sinobut nongkan, karena ada saling peduli di antara kita, dan sosialnya menyatakan saling menopang, yang kuat menopang yang kurang, yang kurang menopang yang lain lagi, saling menopang semakin kuat. Janah na parpudi spiritualitasnya, taridah kerohaniannya, walaupun ada badai, ada tantangan, kita kuat berakar kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus. Halani ai Bapa gabe pasu-pasu hubani halak na legan. Bapa gabe berkat hubani na legan. Selamat ma hubani nasiam Bapa na dihut martumpu bani panorang on, na dihut manangar hata ni Naibata, gabe pasu-pasu ma nasiam, bani diri nasiam, bani hasoman, bani niombah, bani inang, ija pe hita marianan. Mari menjadi berkat. Na dob parlobei hita manjalo pasu-pasu humbani Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, simada hanami, janah sihopkop hanami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubamu Tuhan, bani na domma pagolpahon hanami hinaharga ni persekutuan nami, hinaharga ni parsaoran nami ibagas Ham. Nuan Tuhan, domma ipagolpa hanami marhiteihon ni hatamu, ai ma siboi hanami Bapa bersekutu, marhiteihon ni persekutuan nami berdampak, ai ma terbangun perekonomian nami, terbangun sosial nami, terbangun spiritualitas nami. Porsaya do hanami Tuhan, marhiteihon ni terbangun haganupan in, berakar ma haporsayaon nami hubamu Ham Jesus Kristus, bertumbuh janah berbuah. Marhiteihon ni in Bapa i resort on gabe pasu-pasu, pasu-pasu i tongah-tongah ni keluarga, pasu-pasu hubani hasoman ija pe Bapa marianan. Halani ai porsaya do hanami, marhiteihon ni hajongjongon ni Bapa i resort on, gabe marsangap marmulia Ham. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan, gabe pasu-pasu hubani hasoman nami na legan. Jalo Ham ma hanami Bapa, rap pakon tonggo nami on, marhiteihon ni Ham Jesus Kristus, sipaluah janah sihopkop hanami. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei Doding Haleluya nomor 375 ayat 1 pakon 3. Dob mandoding, ase ibobahon ma doa syafaat. Ai ise suruhonku, sangini Tuhan in, na ra la pararakkon harajaon in. Buei do na mangaku laho mangkorjahon in, gara ma anak boru, ge bapa inang pe. Hujahon do ahu Tuhanku, sai suru Ham ma ahu, mandilo ganup jolma bahen harajaonmu. Hubere ma gogoku, ge panorangku pe, seng ra marnaloja paima ganup roh. Mari kita berdoa. Bapa kami di sorga yang kami kenal di dalam nama Yesus Kristus, kami boleh bersyukur atas anugerah kehidupan yang boleh kami terima hingga saat ini. Kami juga bersyukur kepada Tuhan boleh izinkan kami untuk bersekutu di dalam ibadah partonggoan virtual Seksi Bapa, sekalipun ini di masa pandemi COVID-19. Bapa kami di sorga, malam ini kami beriman, sekalipun di masa pandemi COVID-19 ini, Tuhan tetap setia memberikan kasih kepada kami. Kuatkan kami, Bapa, dan kami tahu roh yang Tuhan anugerahkan kepada kami bukanlah roh ketakutan, tetapi roh yang membangkitkan kekuatan kepada kami. Bapa, tolonglah kami dan lindungilah kami oleh kekuatan-Mu, dan mampukan kami melewati masa-masa sulit di saat pandemik ini. Teguhkan iman percaya kami kepada-Mu. Setialah kami di dalam perkenanan dan kebenaran-Mu, Bapa. Bapa, bantulah kami agar kami tetap bertekun dalam pengajaran-Mu, sekalipun kami hidup di masa-masa pandemik ini. Kuatkan kami, ingatkan kami untuk saling tolong-menolong di masa pandemik ini. Bapa, malam ini juga kami berdoa buat keluarga-keluarga yang sedang sakit, yang lagi di masa-masa isoman. Kiranya Bapa melawat mereka oleh kasih setia-Mu. Sembuhkan mereka, pulihkan mereka, dan kuatkan, semangatkan mereka, Bapa. Malam ini juga, Bapa, kami berdoa, kiranya negara kami di saat-saat masa pandemik ini boleh kuat, boleh tetap setia. Kami berdoa juga, Bapa, buat para nakes yang telah terlibat dan ikut serta di dalam masalah-masalah pandemik ini. Bapa, malam ini juga kami berdoa buat keluarga Pendeta Masria yang saat ini, Tuhan, juga mengalami masa-masa isoman. Mampukan, kuatkan keluarga ini, Tuhan, agar mereka boleh juga nantinya bersekutu kepada kami. Bapa, malam ini juga kami berdoa buat seluruh diri kami semua, Bapa, agar kami Tuhan jaga, lindungi. Bapa, kami orang berdosa. Ampunilah dosa-dosa kami, kesalahan kami kepada-Mu, Bapa. Ampunilah kami, Bapa, oleh kasih-Mu, Tuhan. Kami percaya Engkau Juru Selamat kami, ya Tuhan. Bapa, terimalah doa permohonan kami malam ini. Di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami, kami berdoa. Amin. Mandoding use hita, marhitei doding Haleluya nomor 411, ayat sada pakon dua. Sambil mandoding, patupa hita ma galanganta. Ia tetu pama bamu ham Naibata, mambantu parukulan namion, igomgom ham dohor janamion kosa, kok malatu dohana ijon. Ibeleham do damina tarsuhur, sanggaman ranggi horja haganu. Nuan hanan irap marmalasur, mardingat haganu pambayu. Ipar di mata hang do tonganai Tuhan. Ai sorak do tong dui muin tontong, ase torsa mardalan horja ganupan, kuasa-Mu do in mambantu tong. Borini dong rundut di paruhuran, sirsir roha manohu anayon. Ai hata-Mu do tong na pagolpahon, mambaen tampang buat ganup ijon. Dear, tutup hita ma ibadahta bani panorang on, ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma dirinami, pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarima kasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo Ham Bapanami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen.